Joto no sal kaham, tini yo no bang salai ma le millionaire mindset ni kaukma no se salai ni choung ye tong ou. Tini yo bo millionaire ongnai rao le, brao ni choungmung rao le brekhe abo no chung nai nai. Kehama sing khe positive attitude. Tini yo brao jeba no tui ye brao betha positive ong ou. Brao ni life wo problem rao souhphai pho, ang bo no solve khe mai ou. Being bai mai ya hing sa pho, ang bo no mai ou. Abo dei khe sasaoh no maimo jat keha victory, brao nije ro plai ongmo ma brao ni mindset wo tong. Tini yo reality yo brao abo no solve khe phi mai ya pho, brao ni mindset wo le brao abo no already brao ni positive thinking bai khe brao achieve khe ou na khe. Abo jama tong brao thi no wo. Kenoima sing khe continuous learning. Snungmo no brao thaoh ya. Brao jesa khe snung ye rung tong pho, abo bai brao, ang le betha rung ha hing ya mani khe ye, ang le tre snung nai betha bangkhou hing ye brao abo, brao ni snungmo ma no thaoh ya khe brao pore ou, boi pore ou, observation bai learn khe ou, Google rao wo snung ye la ou, brao je brao nangmo poto rao no. Kethama sing khe abundance mentality. Bo abundance mentality khe tini yo brao rangkhou poicha jugamo phung thou, hing khe tre jat samung no brao tangmo phung thou, purthimbi yo le opportunity le gbangma tong. Ami la pho pai ya hing ye ma jat ni brao ni mindset tong. Je brao samung tangmo poto rao no, bo le tre success ongmaimo poto se. Bo le thaoh mi sal kroima se hing ye, brao ni thing yo brao samung tangmo bai, brao abo bai achieve khe nai man baoh panda wo, brao ni mindset no brao prepare khe ye tong ou. Kebroima sing khe believe in yourself. Nijer no khathoimo nang. Brao asuh khe rangkhou poicha juga ye tini yo doni ong ye thangmo rao no chung nai sing khe, brao sasaoh no khathoimo ni baoh se. Tini yo abo dei khe brao rangkhou poicha juga nai man baoh panda wo brao bsa kosto ma khe, abo no chung si ou. Abo dei no brao abo suh khaukchimo no lai phlamaimo le, brao nije no brao ang bo no tangmai ou hing ye brao khathoimo ni baoh se. Kebama sing khe think big. Brao ni choungmo rao le ktor ktor khe ong ou. Abo ktormo dei no brao millionaire pho ongmai ou. Ang millionaire ongmai ou, ang crorepati ongmai ou, are hing ye brao ni thing yo choungmo ma, brao ni mindset wo skang choungmo ktor khe brao thing tongmo ni baoh panda se brao millionaire ongmai ou. Hing khe taoh wo boro chung millionaire ongnai rao ni, brao ni mindset rao no chung sisa nuh ha. Abo no ang repeat khe nai. Kehama sing khe positive attitude, kenoima sing khe continuous learning, kethama sing khe abundance mentality, kebroima sing khe believe in yourself, kebama sing khe think big. Hing khe bo rao se tini yo, tini yo millionaire ongnai rao ni mindset no chung nuh ha. Aro bo panda wo chung bo level wo je souh ya rao pho, bo no chung brao no snung ye, brao dei ye khe, brao brekhe chung abo no chung follow khe mi sing khe, chini life wo pho buskang wo le kara nai hing asa khe ou. Khe nrao joto no khakchang ha bo video no nrao naimo ni baoh panda wo.